Nitengilan ako i Masila. Tala i 成功三民. Tala tomok itini, misawaday to matomok. Tala kira milicay nako. Cima ko tomok namo? Nano wawa ho. Wakay ho. Licay nako fafakiyan no itini niyaro'. Samaanay ko komong? Tatapangan no komong i, tengil no mako i kalasan. Masamaanay ko wayway no kalas ako, milicay. Ina, masowal kiso takowanan, caay ka fana' kako, mafana'ay to, iray ko kalasan. Caay ka fana' to kalas, masamaanay ko kalas sanay. O maan ko nira demak, sa matayal to, mapangangan to kalas. Ira kira licay nira, ira o tomok. Ini, o ringan ako a pasowal i, o no komong a tayal i, masamaanay ako. No komong a caciyaw i, tatengilan no tomok. Mafana' to ko tomok i, milicay ko tomok takowanan i, milicay ko to kalas han. Masamaanay kira kalas han. Sa i, mafana' kiso to kalas i, ira demak nira kalas i, masamaanay ko pakayraan nira, ira kira kalas hananay. Mana mi称呼 ko hatiraay nako, itiniay kalas han ako. Ira ira ti, mala tomok ako i, awaay to ko kalas. Caay ka fana' kako to hatiniay pakayraan. Mafeli' sanay to, caay ka fana' kako sanay. Awa sato ko pina ko milicay. Ya, licay nako cira to pakaynien to no, ya, no komong. Iray, o komong hananay i, masamaanay kora, o maan ko 称呼 tora to komong hananay? Ora sowal nira i, pakayni i komong. Talicayan no tomok kako. Ano iray ko kafokilan nira i, licay takowanan. Ora sowal nako to demak no niyaro'. Masamaanay ko demak no mita anini, ano i, no mako i, ya, dodo han to koninian, han kiya, sowal nako no kiya tomok, tomok mitengilay takowanan, saan kiya komong. Haw, pakayni kina wayway no mita o misa'Amisay i, awaay to kira kalas i, caay to ka fana' kako to, masamaanay ko pidemak no kalas. Awaay ira i, masamaanay, caay to ka fana' kako. Laho mako sato a fana' to pakafana' to aniniay i raremay a tomok ato kamangay. Saan kira sowal nira. Na, harateng sa ko i, ora wayway nira demak no nira i, o todongay to o kalas. Sanay to kako miharateng tira caciyaw nira. Ti o kalas sanay i, ya, 怎么去称呼? Sanay kira mako licay nako i, caay ka fana' kako sanay. Fafeli' sanay to. Caay ka fana' kako sanay kira caciyaw nora tomok. Ya. Ini, ini caay ko tomok nara. Mo ko kalas. Ko siya ko nanay. Ora no, mo, wakay mo. Ini siya. Iya. Kaka ora ini ko. Mo, ini ko tomok. Ci, iray to ko ya anini, awaay. Ciri kako awaay to ko tomok i, niman cika, fafeli' sato ko codaw, ya, hafas to 位置 no tomok, no anini a tamdaw. Cipida aca ki. Malahafas a mala tomok, kako ko topang sanay. Awa. Ya, oranan kira ka, ya, ano ko mitengil to caciyaw nira, ya, samiin ita a tamok. O caciyaw no, ya, no kalas, ano komong, hanan, hanan sa ko caciyaw no komong, dodo hananay to ako kora caciyaw nora komong, ha. Mahaenay kira caciyaw no ta, Kaci, anto ako a caciyaw, makakaay, 谢谢你. Ora sowal sa i, maharateng ako anini. Kako sato ko mamafana' to, mikingkiw tora kalas hananay, anto ako, tora sisiya ay, tiraay kira sisiya mako a tini. Para to tamanan itiniay, mita, ya, misa tawiyanay, ano, caciyaw, sisiya. Kani lisin, niftikay, sowalan ako awaay. Caay ka, ya kami to hatini, sanay, sa tako to so sin, cito to mapira pasawali. Lisin ako, caay pasowal to hatira niftikay. Caay kami nako milicay na tira i Pangcah, tayra tamiyanan. 那边的基督教不像台东的, marikec sa ko nara aya, caay ka caciyaw to niyanay, ta'ong hananay sa ko niyam saan, no tiraay. 只要现在东西拿出来就用 ta'ong hananay, 低头感谢上面的 saan. Tiraay kira caciyaw. Na, caay pihanto mako aka a sanay. Tiniay a 妇女，尤其是老人的妇女, itiya nifti to ya, to pa. Saan ko caciyaw nira itira i, mahaenay sa ko namo han ako. Ta, masa, awaay kira caciyaw to ra na tiniay nifti to. Samaanay ko no itiniay i Foli, caay ko tara kako. Ira ko na litay no kona. Apen to cipamay ko saw. Ira ko lisin namo mararamod haw ko. Samanen, caka talid ko sowal. Samanen, ira ko kangangodoan. Han ko sowal. Kangangodoan hananay. 那个界限有没有？ 我跟我老婆之间，我爸爸是那个后父，他岳父是百浪。他也是没有那个，只有结婚，拜他一三鞠躬，就这样就没有了。 好了。 很好啊。 谢谢，谢谢你对女儿很大的投入。 我们天气好啊。 天气自由了。 才敢，你还不要来，来天气。 Pakira sa sowal sa i, ano mitengil ko kakitaan, ko tomok to sowal no fafahi a milalang to mifetik, mifetik ano. O ran kiya haw. 应该是有， 有信基督徒的哈，大部分那个村庄是基督徒的话，那个妇女比较强啊，他说不要拜，就 awaay ma'araw，我们平安主耶稣，所以他们没有那个。 Caay pakaen tora, ira. Milicay sa. Milicay ako. Itiya ho. Hay ko, ano namaira. Ira to sawad hananay niyam sanay. Mitoor to kiwkay a, sawad to. Hay, sawad. Ya, sawad mitoor to kiwkay. Aya. Ira to. Ira to sanay. Hay. Misalisinay itiya, salisinay itiya. Hay. Nika picomod to no kiwkay itini i Taywan, itiya to, pasi kiwkay sa to a pitoor no mita kira. Tayra sa to i kiwkay. Masa, sawad hananay to itiya a lisin. Masa, ora fa'inayan itira kiya. Tatoy to ko kopo mipatakid kiya kamangay kapah i, caay pifetik. Caay. I pafeli ira, ya kita to ira. Nano mato ira. Ano mifetik i mapoy'ay. Cima mapoy'ay, ya papahayal. Cowa. Ira, tapi hay, caay to. Nano mamaan saan, ano mifetik. Hay, caay to. Maya ko mita niyaro'. 变成会宠坏那个下一代的是吧？ O, ko paysin nira to, Ano, laso, ano kiya to mapoy'ay ko, ay, mapoy'ay, ano, mapoy'ay, ano sowal to mifetik i, masamaan ko paysin, ya. Caay pasowal namo. Caay pasowal. Hay. Mipolitaan ako milicay, mifetikay kamo, ay ako i, sa. 你们是弄那个也是，那个不讲。 Cima kira pakaenan namo, han ako, caay ka pasowal. Ora kira, sowal no mako, kira milicay. Yo itiya ho. Mifetikay kira. Hay, mifetikay to sa. O, awaay to kiya mifetikay, mapatay. Ano, Ano mifetikay kiso, mamaan? Ako, mamaan? Ay, mamaan? No, ako, mifetikay, hay sa kiso ka. Mamaan, o ya, Ay, milicay ako, 为什么你们没有 mifetik 呢？Ako, 是为了基督徒的形象，神就是我们的耶稣。 啊，别的神我们不信，no payrang, no payrang. Sawad hananay kira-kira no payrang a hayay, Kawas. Ora nang kira kaya, ano ko hatini, kira kira sa ciyaw. O mako harateng. Caayay ko ci'icel konini, o caay to han ira kora, mapalinotay sa to konini hananay, pakotalay a pitooran, saka masafa to ko no mita to to'as. 我想是，应该是这种情形。Icowa ko ya nga'ay to katiya hananay. Payfaloco' kira, 这样。我是 payfaloco' to niya, 我这个想。 那，siman to, nitoloay kita to aniniay, ano sahaw. Ayay to, awaay to, awaay to. 现今是，现今是， Asen ta haw. Samamanen ta ko pilicay, awaay to ka Kanaan anini, kona konini. Ira to, ano, ira to ko namo. Ano falo sasowalen to, nai, ira. Ka, ira, ano sowal ni Siyapay 老师 haw. Yo pataloma' kamo, iray ko todong no lisin. Ano ca todoen kora lisin, mamaan kora kararamod namo ikor sanay hakiya. Nasa kinicay so kora, i kakaykaay ko lisin. Ay, so, saan ira tolangay, ira mamaan no fafahi. Anto ka pita'ong, ya mamaan ya tolangay ako a, caay pita'ong. Cifafahi cira to Pangcah kira. Sa, oko saan to no Pangcah, ika kawa. Ay, caay kapita'ong. Awaay ko Kawas. Ira nira, patayra i loma'. Namas, ay, ay, ira to ko, namas, pataloma' niya, tolangay kiya. Ya 岳母说，把在台湾不是在，台湾的是。Kadafoan hananay niyam a. 在那个 Takarawi a mahang, aka cima mitahitaman, ta iray, mifti cangra, ira mita'onganan ra. O sowal niya mama niyam i. Ya mama niyam i. Tara, ay, ay, aro ni, hay, ni ara. Miticin. Miticin i. Iray kira mama i, ni rama. Akong niyam kira miala tiya, tara tiya, miakong tiya wawa ira, tara i loma' i, miticin i, todongay to pipakatin sa. Ya sowal niya ama niya, papa ako kiya. Ano tayni kamo miala, cila o kaniyan i, caka nga'ay paypay. Ano mipaypay kamo i, pasasawad han ako kamo, caka patosa han ako. Kiya, ano niya. Pasawad han niyam i, ano mita'ong, mipaypay, ini, han, tamiyanan, ori kakawa, ora kami, ya ama niya. Ya, ira mi, ya, kiya mipakatim kiya mama niya. Ira loma'. Ira ti, kadafoan ako. Wa iteng kira sanay kiya. Ran. Itaw hiya sato. Hay. Wa iteng kira, wa ticiya la, wa ticiya kona, ticiya cowa. Hay, kira kiya mama ira. Kiya ina ira. Cinca la, ni wa i to la sato kiya. Kiya mama ira san. Apa kikadafo, apa kikadafo ane kiya mama tayni. Ta, yo matiya, na caypi, tayal ko kalalamos, siki. Masiki to. Ay, maso, siki nira. Tini to tamiyanan ni siki. Kiwkay. Kiwkay. Nako cao, nako cao. Ay. Niko, niko. Nako, cay, cay, nako. Iray to. O tisiki o ka'ayaw tayni. Tado to Kristo. Kairaan ya, kami, i, 三 十几年。 32年了。 还32年。Mikikong kiya mama ato ina niya. 你们说这个教会。 Ta, ira to. Ta, itiya i, ira i mikikong. 我42年 masingli to kako i, 你看看。 Malafi. 30几年。 Malafi sa to la. Ay, tatay. 哎，你去哪里了？ 哎，这样。哎，民国32年，你跟我， 哎，对啊， 没有，没有。啊，做嘛，做嘛。我买，我 那个时候不要投你。对，没有错，我这个阿妈。 那个阿嬷想说，既然已经进了基督徒，就不要拜了，那，反正他妈去了。 什么样子？ 你说这个账号。 Kristo ito a iya, tayra saan ko, mahaen ko tiraay. Caay ka pi, iya. Caay ka piftik to, iya, to to'as. 民国30几年的已经在那个 还在的。 哦，在读了。Ta i, 'ayaway nangra to, lato to, mo^tep ako haw. O yanan to, ano masamaanay ko mapatama, caay to kafana' ko aniniay to kira. Ya, kira fifi, ya sanay, aniniay ko soma. Ya, caay to kafana' ni. Naman, caay ka ni, caay ni, ito. Ano kira fifi sanay mo. O. O, pakayni i inaay, o nangra saw han, iraay ko, o nangra 法人呢，你看还是怎么样，有没有那种方式？ 我记得，如果懒惰的女婿是赶他走了，哎，赶他走，没有给他在家里，你看他不会回来。 Ci wawa 也是一样。没有，娃娃是留起来。像我的大姐夫 交给我姐姐，也是一样啊，他懒惰也是，matoka nima tayni, nima tayni, na papa nira panokay. Ay, sasawad saan. 民国37年签订了多少点什么？ Mako na fana'an to la, mitiya ho si, matoka ko kadafong si, ca'id hanay ko dafong nira i hangalo, anca ya fono sira ca'id hanay, minokay to nani omah ko la kadafong i, manani nira ko maca'id ko dafong nira i. Ala, Taliw sa, caay ko micimok to loma' sa, mahaenay. Mahaenay, nanay ko no loma', yani makadafong, ari ko caay ka hanay ko nira kiya. Tabla hanay. Tabla hanay, dafong ko losidan. Losidan. A, so, hanay. Sini'adaan to amin a harateng ako. Matefing to kiya kaka. Saka no, hay, matoka to kay. Pina miheca pa, ya, cifa'inay kiya kaka namo sa. Cifa'inay to. Pina ko mihecaan nira? Maan? Pina ko mihecaan nira? Ano ira. Malaliyas, ya mafengkay. 那时候才几岁？才16岁 ko ina niyam i, 才20岁。 16岁。Kay, ya pelapen kiya fa'inay nira ari. Awa to ko fa'inay nira i. Pina miheca kanga. Paloma ito ko fa'i. Sa diin ako ayo i, 我跟我姐姐一起睡。Ya, ira to kiya ngahay ira i. Ya, saan ako. Karawawa to ya kaka ako kako i. 那时候我才10岁。 都早婚了。 都早婚了。 哪个在一起？ 都是啊。 早熟，真的，真的。 早熟。早熟了。 人家13岁、14岁吼。 早弟弟。 有，我那个干妹妹，就差我2岁而已。No pakayniay to malakapotahan, ira ko komisin no malakapotay. Ito amin kira. Okay, ta. Ira ko ano caka ti tolo iso, maan, marahimak kora. Mafana' mi, malakapotay, nanay kiya. Toloay to malawida, o malikakaay. Ora, tira, pakayni no, ya, 兄弟, 结拜兄弟 to sanay to, ora, tira, Malikakaay. 喂，你跟我是结拜兄弟，好像那个是有 particular 的。你是那打工。 Misanga'ay to tata'ongen nira. Caay ka pisanga' ta'ong sa to, ira to sakakaay, mafana' kira mipompi to tata'ongen nira. Inian to malalomataw kako, ansaan ko 大头 kako, 你们要拜，我拜什么你就拜什么 sanay. 我们这样。 拜呀，地主。 我，你那对这个兄弟哪里有拜了？是没有。 Ano yo sanay sa. Hay. Hay, o mita o no mala misay, mahaenay malakapotay, hay, itiya ho, mahaenay malakapotay, hay, mahaenay a, na. 我记得他们很好的话，就会有做这个。Fangcal saan, taongay saan to nara aya. No tapang ira, taongan nira kira tapang ira. Ani taong cira kira tapang ira. To oren tako, ano cowa itini, ni, iya to nana. Caay to tora, o mita 规则 ira. Ira to ko 规则 ira tora. 其实啊，规则到，在我来讲，caay ko kafana' to hatira, mitengilay kako to caciyaw no kaka niyam. Cipay, o todong to cipay 兄弟 cangra. 不认识的人，哪里 payrang ngayngay, malikakaay to kami sanay. Tayra no mato'asay, mapakatayal i, caay kakaay. Nara ko nara. Hanay ko kakaay. Ko kaay nira. Ira to i, ira o ta nara i, caay kakaay nara. Pacakay kiya omah, omah ita, nira kiya kaka ako, omah ita, nira omah niyam. Omah niyam. Ato nako 水田 no 卖掉，卖给别人，mapayci kami ya. Han. Liwal niya, apa ya kaka. Han, han. Ato kapaliwal nira, mapalomataw nira. Ay, bukan nira kira. Ha? Nito sa ito to kiyam nira kira. Hay to, para sa makira to na. Ta'ong sa i, o maan ko pita'ong nara? Yo, pali, o, tiya. An pakayni ko niyaro'an, ko, an, aw, ato mo, kalas, mana, hanan, tahanan nira. Ay, nito makay, makapitay kira. Ano, awa ko roni, ira ora makaayay nito, samaan to. Maliyangay. Maliyangay. No niyam i, tong cecay ka sa ko, niyay. Niyam kita nini, mita'ong to, awaay ma'araw, o no liteng mita o misa'amisay. Ay, hatiraay kira caciyaw ira to ray. Mapolongan mita o. Hay. Ira miftik. Ya tomo matang ya liteng caciyaw ira. Ira to miftikay. Ay, ano mamalingad ni dalakal, ni adop, tala 'alo, tala riyar, caay ko demak to miftikay kira. Ira to ora mitalotokay. Ano kita malawidang tatolo, tatolo kita. Ano tatolo sa aca, mahaen kira. Ira sa aca ko pita'ongan nira. Ti sacomod tira lotok. Micomod tira lotok, ira kira, ya. Pita'ongan nira kira, paklo. Tini kita, tini anak ko, ya, ita tata'ongan ta. Ano cima kay pita'ongan nira. Mafana' kita, caay kafana'. Ay, mita'ong, cara miftik. Orong to patera. Ina ikoran toran nanomen niyam caay patera. Takaw. Caay kafana' ko kamangay tiya, ay. Kamangay o kami. Ay, ari terus yo, ko kami tahu nira, ko anan, ini mana? Mikansiyaay to, ya. Kansiyaay to, awaay ma'araw a kawas no, ya, mi'adopay. 还有一个比较像的呀，基督徒的那个方式。 哎，自从那个宗教进来以后，西洋的宗教进来以后，比如天主教、基督教啊。还有罗马那什么，哎，我们还是拿掉。 Ora teked nara o mi'adopay haw. Ta'ong cara nara ko nara. Ta'ong tora tata'ong nira i. Ta, ira cay, ano, pinaro mi'adi. Pinaro ko mamaala ko. Sanay harateng, saka ko miharateng tora tata'ong. Cay, tiraay faloco' nira. Ay, Cay ko kafana' ko toraan. Ya, apetak ko haw, kinakowa ko haw, mitoka ko mihato kiya haw. Tayra i kokopan. Itilimay to ya ta'angay a kilang. Kananamaan nira to. Hay, haw. Taw. Hay. Makoray ira ko ta'angay a kilang kiya haw, anca o koli. Anca ya katang. Kora misi'ayawan nira awi. Tayra kora tokos kami kiya haw i, makoray ira kora kilang haw. Tini ho, hananay ira kako. To, milawra nira kora tapangan nora kilang. Iraay kiya pafeli niya faki, mira tiya ohe, mana hananay kiya. Yo ili ri a ohe ra. Yo icel. Hatiraay. So, iraay a pakimad. So, ora kimad tira tengilen no mako haw i. O kawas no iya, no niya para, sanay. O niya kawas niya para. Haw, tayni kako mi'adop. Sanay kora pikimad no mira. So i, pafeliing kako to, ya, to, ha, tama no mako. Sanay kora, ya, ira kimad no mira. Ha, kakaiki kiso. Sanay mahecaday micindoay kita tora para nora, ya, ha, nora tokos kiya ya haw. 就是先拜那个啦。 Ira ko todong mama nira nora, nira aw. 因为 sa semua masa ni ako ko sekolah ya, ha, mana ako matengil ko pangangan nira hani. Ay, 就是拜天那个啦，那个山神。 山神。 A, cima sa kiya ko kawas ira termitawat. Samaan ora faki nora apetak ko kiya haw i, o malisinay a tamdaw, mi'adopay. So i, mihanan nira korira apetak ko haw a pasifana' no mi'adop so tayra i coco haw i, hanen so ko demak, hananay ra. So i, to hatiraay ko demak nora, ya, nora apetak ko. Ay, 就是拜山神啊，cima ko ngangan nora 山神 a, ya kalicay. Ay, nani, ci, ya, Uyan. Oto. Ay, Uyan. Nira, ya, ayaway, koni, hay, sosowalen. Ya, nano haw. Ay, ya, nano, cira, roma, hay, sosowalen, cira ito. Ta, o lisin, o maan kora ngasaw, o maan ko kalas, o niya tatolo. O maan ko kalas? Nawhan ko kalas? Sowalen ko rayray ra saan. Na kalas hananay i, awaay to ko fafadira, tangan to cira ko, sa i sa ko kalas, ano, itiya ho ko liteng, a, 它有一个称呼说 kalas. Pinsang milicay kita ko kalas itini i niyaro' i. Kalas, kalas saan. Itini i, iraay ko lawla no niyaro'. Atiya pa o pilisinan. Niyaro' ko pisarawan, pimaanan no niyaro' i. Itiya maceli' kira kalas, nanay a caciyaw. Ano ira to ko makikiri adawang, ira sa to ko kapah ato, mawano kapah ato, cipi hay, hay mo hay, ano ira, pacok to ko kolong i, ano mifoting i. Ya, ramaan, cipi hay, hay, sa ko kapah kira. Ramaan, na, papeli kina kalas. Caay nafo ko titi, o maan i, ira ko ngangan tira kalas, nanay. 那是称呼是。 已经在那个什么给人给那个那是都外国哎，那个最耆老了，啊，我妈妈等妈妈过来的，啊，kalas，还有那个，你看那个，那巴塞，每个乡村都有 kalas 的，no pasal timur, no pasal tipi, kira sowal kira Kalas，还有那。No sa o kalas han, 我们也是，ma, oratay to kita tira, caciyaw nira mato'asay saka, o, ira ko cempolo to polong ko to'as. To'as, to'as koran sa, cingangan sa to, 一个称就是 kalas, sangko ngangan nira kalas. 我也都不怕的了，等下就等了，呀，七八九十100岁那种的 kalas koran。 哎，也没有分男女了。 然后，就那么简单，就是 kalas。等于就是一个活动，我们要讲，masalah kita material kalas. Ano tini, loma' ini mita, ano ira ko akong tay, kalas han ta cira, caay tatama. Ini i pinaolan ta ma, masowal ko kalas hananay. Ini loma'ay akong, sa ko ita kira ano, cita, kita ko cita to longoc to, 最老的 akong, akong koran. Ira pinaolan tiya kalas koran. Ya, o komong 就是有当过头目的才是 komong 人哦，不是说所有的人都是 komong，不是。以前有当过头目的，就是退休了，上级了，抓起来 komong 很多人， 那是 komong 啊，你 ano ira ko lawla no niyaro' to ilisin nani, kayki ko kapah ato tomok tini adawang i sefi, ano nai, ta matahidang nina komong, ta matacaw ko mano kapah, mano ta ko ilisin, mano ko likakaw, mano ko tompi nita to mita likakaw, sa, ta caw ko tomok, ay, sa ta, milicay aca kira tomok kira komong, masama, komong, han kami o kapah, malawad ko ilisin no mita o niyaro'. Yana folad, yana romi'ad. Nika kita miya sa. Ta, tolo kira komong. Hay, masa'of kako kira romi'ad. Kamo sa o kapah ato mamang no kapah polong i, solingan to ko likakawa. Ano komong. Ya. Ka pawan kamo to likisi no to'as no mita. Tahanan to ko pirayray. Solingan ko kero. Fangcalen ko, ya, ko likakawa kero no mita. Awanan ko tireng, saan ko no komong, kora tira ko no komong. Sa, ci, ira to sa, tomo to komong, so, tay to ko caw no komong kira, sa, awaay ko padih no komong, 就有答复。Ay, sa ko komong koran. Kira kora, manghata, manghata kira sowal to ko tosa no sama. Nang o kalas yo. A, sa, o kalas hananay, 就是这样。Masowal kiya mitiroay sa, miyaw a. Oishii to kora. Oishii to kora. Hatira ya, hatira kira sowal ko ini. Ya, kalas hananay. Hay. Tona pina a folad i, iraay to ko katengilan so, o maan kora kalas, oniyan a kalas. Tama sa, no sa o kalas han. O. Kamo bisa mokon sa kailan, tongilan mo kalas. Kamo ko sapasapa niyam kira. Ay, mapanatar to maan. Tama sa, no sa o kalas han. Kalas. Pakano Riponan i, poli. Ano pakano Oraman i, o ka, poli to sa makasaw. Ito no pakacowaay kira kalas. No saka o sapatan sa, no ko minatay sa. Ano mapana kira mato'asay a mikilim tira. Ano, o papakapitan i kalas akini. Ha, kira mapapihantang saka. O kalas sa na, 就是我们不要弄到玻璃那边想，就是 Ko tata'ongen to ka o maan ka. Papakapiten to i papah ka. Sanay sa ka. Ira to kira sasowal i niyaro' kira kalas. Caay kira sowal kina. Ay, ira. No sa. Sano, o to'as saan ko mato'asay, o saiko, o samamaay to no ma'oripay, o awaay to ko fafadira, sapakokalasan. Ako, kami, o, no sa o kalasan, saan, saan, kami. Ira, kalas, ira, pafrind ya poli to, o awaay sa. Pakalas, ya kaka ni ako, patengilen kira kalas to poli a maan. 就是说你讲给他听，ma, ro, ay, ko kira, kalas, kalas i. Saran sana, saran ko tiya ako mako i, kira, ya. No sa o kalasan. O kalasan hananay, o sapapaetay to koran, o sakakaay to sa. No sa o kalasan, o kalasan saan, o kalasan sa to. 什么意思？O kalas, kalas ko poli 呢？Ani. Sa, ya, sa kahan, o kalas. Ira, ira, sa ko ngangan nora to'as. To'as hananay i, kalas to, to'as hananay, 就是它有一个, ma'oripay ho kira kalas yo. Kara ayaway ko tireng ko mamikarong, sa ira to makarongay. Sa ira mangan ira to ira. Ay, ora kalas na, to ko tireng ko sakakaay, tira sa mikarongay, mikarong ko. Mato'asay, kita mikarong kira. Ha? O kalas. Buka beten to ira, ya, ada demo. Mata ciko ira, ya, kata'ongan no lawsi. Ira to ini no na. Ada, o kalas. Pakayni to la kalas hananay. Pakayni ilisin, na ira, matiya ko la kalas, na kira. Ano mihaw kita to la loma' no la kalas, to la kay to romi'ad, to kay to misalama. Kalas hananay pipangangan. Ano kapah ko mimaan, mi ka mi. Ano milawos kita to la miholol, sa misalama, pangangan to kita to la akong i, kalas hananay pangangan. Caay to. Akong hananay to. Ano kita malawidang, tara kita i loma' no widang, ira ko kiya akong kira. Kita kira haw, 比如说我们三四个过去, minahay to ira loma' i, 刚好 ira kira mama tira, kira kalas i. Kalas na. Ini kami a kalas, saka saan. Saan, saan ya. Itira, 用称呼, akong, 我们爸爸给 sangkoran, tapi kalas itira. No hatira ko la sowal ko la kalas hananay. Itini sa i ilisin, ilisin na masadak ko la kalas na. Hananay. No finawlan ako na, ko la kalas hananay kira. Ano sowal iso sa ni, kakapah ay to, sa malitengay, sa mato'asay to. No niyaro' ay, masakalas na, itini i ilisin a pangangan. Ya. 共同的 Sa ira ito a mapangangan, itini i selal, ko la sakakaay na. Wa iraay to ko pialaan to ra ngangan sa ito, 应该是有, iraay to ko pialaan to ra ngangan, o maan kora kaorotan ito. Ay, wala na to. 我们要努力。 Ano kiwon ta kina likisi, kina demak haw. 有一天, pasatip, pasawali kamo haw. Mahadak kina ta'an nina niyaro'. 希望是这样。对，因为我们都是五六十岁，哦，有70岁嘛，我比较多。我们在桃园、台北的，我们老师也是跟我讲的一样。 最起码要七八十岁以上的，他才知道吧。 Tayra i niyaro' tiya. Mahadak kina ta'an nira, sapoto kira sowal ko matiya. O kalas hananay, 应该是这样. Ni sowal ko kalas hanan, o kalas, o sakakaay, hatira kira sowal kira. No sowal kalas a poli ne, ano niyam kira o kapah. Yaw no ko alica. Ano hatira to, sakakaay to to'as nira itini, masakalas itini i ilisinan. Maan ko 功能 nira hani, papakaen aca. Kora pilicayan sa, ko pipapakaen aca. 因为功能 hay, ko, 因为 o finawlan mita ira ko ilisin ko tapang ita haw. Ilisin to ko niyaro' san ko, ya 第一天. Mapolong ko lomaloma'an, halo wawa, halo maramoday, ko kapah, halo ya kalas, tayni nima cira i loma'. Ya maro' kira kalas kira i sifo' no hoy cara, ya miaray to tiya sapanten hananay, mama, apa nira, hananay, ano mihahay to ko kapah i, kira kiya cira, liyo kiya. Hay, caay mita, caay, ilisin mita o niyaro'. Hay, ya han sanay to toros kora. 他站不起来了嘛. Tato tiya to kora, pakayatan to. Wa, ay ra, ano kawili, asa kawanan kira, sasira tira, kira kalas tira sifo', ano o to yo. Ano sa matalok sifo'. Tali kapah, 外面 kira. Ya kapah, pafeli ko kalas to 'epah, sato kira. 外面 kira, pafeli ko kalas, ano hay kiwan ko, pafeli nang 半天 ako. Ya kapah, pafeli ko kalas to 'epah, sato. 不是，以前不是一箱一箱的，要比这个大一点的。等你放进去，大，这个， 这个长啊，那 个干嘛？ 这么高。 啊，哎，不长，没人，怎么没人呢？ Kape, Kapah, asa ko pa, no, tiya mati ayo tako. Iko, ya, iko kapah, patayni tiya a kalas. Ako, ina, mungkin mi, kaki di sukar nira. Sa, anini to kiya mihanay to kan. Ko, i, sota kiya mi, patayni cira, ko. Iya to sa, ator, ano na kiya, mana ya, taola ya, o ya, tarara ya. Cek, so, ko haroy. Ano sa, itira ni sowal to kalas. 只有在大会的时候才会讲到 kalas。 平常在这里， 没有在称呼了。没有，没有。平常都没有称呼。 Mangangan kira kalas. Ya, kira, 他是耆老，哎。 Sowal ko ra. Ay, kira ito niya to. Ano iya to tora ilisin no niyaro' i, manga'ay to a romi'ad i, i niyaro' to, awaay to ko kalas ira a 名称。 Ay, to, ini sa. Yak to ko ilisin i, kira sa ko kerang no niyaro' kira to i, i foting taro, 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 ay. Kira ho mahadak kina kalas. Kalas. Kira ho. O, rong sa, kapah. O. Pafeling kira mama no kapah to titi san. Ay ko, titi. O kalas to, pafeling kira kalas to, ko hora to foting san. Ya, sasapay mi, ala to, sapapahao kira kalas, sa, ikaw kira kalas ya, kalas, saan to. Maherek to ko ilisin to, ikola to, tara to loma'ay. Awaay to matengil ko kalas, tira. 只有在大众才有。 Sa to pingodoan. Hay na. Tora kalas, sanay tini tora, sera tora kalas, sa to pingodoan polong ato finawlan ato tini pisinan. Asa, pangangan to kalas. 可能 sowal ko ra, ko ra sowal i, 还有一个头衔啊， ko ra sowal ko ra. 我是这么讲的哦，我们也 他们的年老年家，在 kalas Hananay, tatikong hananay niya. Tatikong. Tatikong. 哎，tatikong，那个最老的。就阿公啊，快100岁了。 还有呢，还活着。可是他都不喝酒，也没干嘛，就是 坐在那边。 哎，就是把他们一定要给他扶到那边，扶到那边。然后，那边，他也听不到还是怎么，变成那个偶像，照相啊，就是那个公，蛮那个样。 啊，问题，哎，啊，问题我是一直在想说，我 tatikong 啊，那我们那为什么要对他的那么好？啊，为什么要对他那么那个？ 尊敬。 啊，尊敬他。那时候还不说。还，我那里有点到最后，你把我们把部落给他，就是一直在讲我们这个部落的过程。哦，啊，你怎么鼓励，怎么带，还有我们奶奶呀，哎呀， 头目，第一个头目是谁，第二个头目是谁，第三个，大家的，他还是，现任的。哎，到现在他还是那个头目啊。虽然是有一个叫社区主席啊，那 我那在你们古代呀，还是用那个 kakitaan 的那个名义是他。哦。Caka patay sila, o. Caka patay. Ora kakitaan. Ano na, malakakitongay sila, malaya, kamangay sa piponi, kamangay sila. 然后他就坐在那边。 精神的象征。哎，精神。所以为什么要对他那么好，又那么尊敬？等于那个我们的电光石狮啊，有没有？好了，就这样。哎，我的妈，你